Shouldn't you have had mercy on your fellow servant, just as I had on you? Matthew chapter 18, verse 33. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled To Infinity and Beyond, was written and read by Elisa Morgan. Matthew chapter 18, verses 21 to 35. Then Peter came to Jesus and asked, "Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to seven times?" Jesus answered, "I tell you, not seven times, but 77 times. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants. As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold was brought to him. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to repay the debt. At this, the servant fell on his knees before him. 'Be patient with me,' he begged, 'and I will pay back everything.' The servant's master took pity on him, canceled the debt, and let him go. But when that servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 silver coins. He grabbed him and began to choke him. 'Pay back what you owe me,' he demanded. His fellow servant fell to his knees and begged him, 'Be patient with me, and I will pay it back.' But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other servants saw what had happened, they were outraged and went and told their master everything that had happened. Then the master called the servant in. 'You wicked servant,' he said. 'I canceled all that debt of yours because you begged me to. Shouldn't you have had mercy on your fellow servant, just as I had on you?' In anger, his master handed him over to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or your sister from your heart." To Infinity and Beyond. In the animated movie Toy Story, a child's toys come to life whenever he leaves the room or falls asleep. One character, a space ranger named Buzz Lightyear, shouts his signature catchphrase while flying about the bedroom, "To infinity and beyond!" It's a phrase that has confused many. Isn't infinity as far as you can go? How can there be anything beyond infinity? Drawing on wisdom from ancient Greek philosophers, mathematician Ian Stewart suggests that what is beyond infinity are yet bigger infinities, on and on and on. Jesus seems to employ such exponential effort in the realm of forgiveness in Matthew chapter 18. When Peter asked Jesus about forgiving another person, "How many times must I forgive him? Seven times?" Jesus answered, "I tell you, you must forgive him more than seven times. You must forgive him even if he wrongs you 70 times 7." Jesus goes on to tell a parable comparing a merciful king and an unmerciful servant, making the point that when someone truly regrets their error, there is no limit to the number of times we're to forgive. We're to forgive others the way God forgives us, over and over, on and on. That may seem impossible to us. That's why we constantly need to ask God for His help. Only in His strength can we do this. Forgiven people forgive people to infinity and beyond. Let's pray. Dear Father, please help us to be generous and wise with forgiveness, just as you are. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Who longs for your forgiveness? What does it mean to forgive another in a way that honors them and God? A terrekakl el blengur er Belau er chelecha er a bek el klebesei a muchel aikakid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem, me a lechub e ng secher er Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er Belau er chelechang. Bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er Belau er chelechang a di secherel a laok. Molechibek a osengem er a laok e ng tomellau e osecherau. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Education in providing the Iowa Assessment Analysis to all public and private schools for this school year 2024-2025. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-33. Public notice will be from April 11th, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period will be from April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening is May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Micronesian Islands Forum Secretariat. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the P20MIF0001 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 28th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-32. Public notice, April 11th, 2025 through April 25th, 2025. Bidding period is April 28th, 2025 through May 12th, 2025. Bid opening will be on May 13th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice for the Ministry of Finance, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply focused phonics resources for grade level K through 2 for the Republic of Palau. Specifications for needed items will be available after April 25th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940, or phone 680-767-2552, or fax 680-767-1 016, or email charnels@palaugov.org for copies of these specifications. This is 100% funded by U.S. Federal Grant FY 2024 IMLS Library Services and Technology Act. State Grants Award Number LS-256857-OLS-24. Project Number E24IMLS001-2024-Books and Periodicals-Books-303B1230-1616. Invitation for bid number IFB 16-25. Public notice is from April 10th, 2025 to April 25th, 2025. Bidding period will be April 26th, 2025 to May 26th, 2025. Opening date will be May 27th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on May 26th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if deemed necessary. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a Odalbil Iblai Maurois el mo er a rechedemam el kirel a secherel a Dilubedei Remeldil Tutii, el ngelekel a Tutii Delmau. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday, April 25, 2025, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me aki olengit er kemiu el bebil er kemam me a rechedemam me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Me aki mesubed er a telungalek er a Odalbil Iblai Maurois, telungalek er a Dirrabang Sadang, telungalek er a Aot Mariur, telungalek er a Oteot, telungalek er a Imechei Idib, telungalek er a Temedad Waisang, me a telungalek er a Ileberang Bai. A osisiu el subed a mo er a telungalek er a Waisang, Ngiraked, Temaungil, me a Remari, me a Blesam, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Osisiu el subed a mo er a rengalek er a Bdelulechang, er a Rebil Miorang Ito, me a Tekriu Salvador Remoket, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. A osisiu el subed a mo er a Dirrasers Kliu Yuri, me a Ngiraitau Henry Yuri, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Tokubets el sbedam a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, me a Beouch Demei Obak er a Irur, me a Adelbeluu Augustin Mesebeluu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobes a ngklir er tia el subed, e lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me mngesukemam er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid. Kom kmal mesulang, a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el bek el chad. Sain a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Maurois. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiratngadik Wilbert Ngirakemrang, Ibedul er a Lei Robert Tutii, Ongeuid Roman Idib, me a Obak er a Iuong Ebai Sadang, el mo er a rokui el chedemam er a kemeldilel a Remeldil Tutii, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el 25 el kebesengil er chelecha el buil, April 25, 2025, el di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el mo sueleb e tuobed el mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit a ngeso er a rebebil er kemam, chedemam, me a klebelilam, el beldukl a ngklir er eou el kmo mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Chiokai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a dirrek el mo er a Chesebir a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a Ngiraureked Jack Renguul, me a Dirraimei Ocherur Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Adelbai er a Olbed me a Ebil er a Olbed, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Iechad er a Klubed Elia Kual me a Ansi Sumang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Ebil er a Lei Maria Rechucher, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Redelchesong Tadao Ngotel, er a Brihinia Masubed, Huing Euatel, me a Chusi Tadao, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Basilias Kiuo, mei me dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a mle Odalbil Dirrabang Sadang, er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ikriked er a Sers Tobias Kuchad me a Tasia Kuchad, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Iosii Epeloi me a rengelekel a Siangeldeb Rdechor, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imechei Idib e dirrek el kmal olengit er a Kabrina Idib, me le mei a rengelekem me lengesukemam er tia el kemeldiil. E ak kmal tokubets el sbedek ngika el Ngiratngadik Wilbert Ngirakemrang, a mo er a Odalbil Iblai Maurois, el olengit er kau me a rengelekem, me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ikriked er a Sers Yuri Iderbei, aki olturk er kau el Dirrasers Kliu Yuri, me a rengelekem er a Ongeim Henry Yuri, me a Rufina Yuri Saburo, mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirasuei er a Lucy N. Matsutaro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Ongelol me a Salvador Remoket, me a rengelekel er a Uldek el Singeo, er a McKinley Singeo, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim. E a ileakl el sbedek ngika el Ngiratngadik Wilbert Ngirakemrang a mo er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Esebir a Ibedechang Mengloi Teblang, er a Rdaitir Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomi Naruo, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngirairung Isaac Sualadaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Wasisang Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dililong Orak, er a Husie Orak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau Klolubak Mark Rubas, me a Uel Juana Baulong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet, er a Arrengas Lucio Ngiraiuet, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirutelchii Emiu Omad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a rengelekel a Losii N. Nakamura, er a Jeannie N. Teriong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Naomi Ngirakemrang, mei kau me a rengelekem me dechelim er tia el chelebuul. Mina N. Cheriich me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki olturk er kau el Piong me a rengelekem, er a Marvin me a Michelle Ngirutang, me le mei el ngesukemam er tia el chelebuul. Ongeteruich a Timothy Singeru me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Oiteng Ngirutang, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Sikitong Beltau, aki mesubed er a Kitang, Dilubech, Joyce, me a Ngirasuei Beltau, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rolmii Oit Rdulaol, er a Olachel er a Chelulk, mosubed er a rengelekel a Tres Rdulaol e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kebor Oit Bedal, er a Wilhelm me a Merrao Bedal, me a rengelekel a Tmeleu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Ngeaur aki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a klou a secher me a betok a mechesang me tirke el mo diak el sebechir el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratngadik Wilbert Ngirakemrang. Osisiu el subed er a kemeldilel a Remeldil Tutii, a loltobed er ngii a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Orak Elia Kual, Iechad er a Klubed Hito Renguul, me a Mechas el Oeru Renguul. A mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a blai er a Ureked, me a Ngerkongerang, me a Klubed er a beluu er a Ngerchelong, el kmo kemeldilel a ta er kid er a Remeldil Tutii a mo er ngii er a ongeim el ureor, el April 25, 2025. Aki dirrek el mesubed er a rengelekam el rokui el kirel tia el kemeldiil. A kemeldiil a mo er ngii er a funeral home er sel tutau, e a mo bedul a sueleb e ng mo er a Ngerchelong el mo medakl er a Biserad. Aki olengit me tirke el mo sebechir, me moutekangel el mei me dongelim e dengesuterir a rengelekel ngka el ta er kid er a Remeldil. Kom kmal mesulang. Sain, Ngiraureked Jack Renguul, Ngiraoitoluk Mike Renguul, Orak Elia Kual, me a Eol Rengiil Medalarak. Tia subed er a kemeldiil a oltobed er ngii a Bedul er a Lei Robert Tutii, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Adelbeluu Damian Nibelas, me a Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Deskim Tutii, el mo er a rokui el chederir me a rekeiukl me a desbedall, el kmo a delad e ta er kid er a Remeldil Tutii, el ngelekel a mle Ebil er a Lei Mererechong Tutii, a mlo smecher er a April 8, 2025, e mla mo terrekokl el mo er ngii er a kemeldilel er a April 25, 2025, el ongeim el ureor. El di mengemeldiil er a Santos Borja Chapel and Funeral Home el mo suelebe tuobed el mo medakl er a olekull er a Biserad er a beluu er a Ngerchelong. Me a Ngerchelong e sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Ror Umai, Dilmo Iwai, Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Ngeang Rimirch, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ruchad Paulina Skang, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, Chan Ewatel, Kedel Jenkins, Pascuana Ewatel, me a Irene Ewatel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, Trui Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek a Metaui Warang Ulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, Jesse Lilau, Jeffrey Tarkong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul me a Remerengel, Hito Renguul, Ngiraurieked Jack Renguul, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Oteo Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola Disengebau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Erina, Marciana, me a Haruichi Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsuko Sato, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Beatrice Skiwo, Sheila Nirmot, Reagan Remot, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Jesse me a Osmond Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Bedul er a Elkang Wilhelm Remot, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Temael Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Albina Timarong me a Faustina Armaruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbedel a Ngirachau Bisiur Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Adelina Blailes, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Yob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Rebechor Kesad Laurentino Ulechong me a Ferista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiual e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak me a rengelekel a Hideo Tarkong, a Dang el Ruluked, Siksol Alfonso Lool, me a Dirrau Espai Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbedel a Marta Techitong me a Yuko Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbedel a Hermans Francisco, Dirrechuldak Ochob Keti Ngiraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, Ngirakerkur Debed Lui, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Lester Ruur me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang el kmo le mei er a ngelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Lou, Dilsebsis Ikuko Ngiraingas me a Roman Ridep, mosubed er a rechedad me a rengalek, Mercy Sims me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir er tia el bo lsebechir el mei e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e ng betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Mesulang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki mengesukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cell phone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu el kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sign er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu me ngikiid er a beluad el mer klebokel el ungil eltel el chelecha el merael mei el tercherol. Omeliul a komi er a blai a kmal di 22 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Momekedong er a 488-2254, me a lechub e ng 775-1509, me a lechub e ng 775-2765, me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad, me klebokel el ungil eltel el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Negotiating the tariffs. I'm John Saucier, Fox News. More than a dozen countries are now proposing trade deals as the tariff threats from President Trump continue. Fox's Jared Halpern has more from the White House. The Trump administration has 18 proposals on paper for new trade deals. The president's trade team is working again at Trump speed as quickly as they can to ensure that these deals can be made. But White House Press Secretary Karoline Leavitt would not say if negotiations are enough to extend a 90-day pause on most of the reciprocal tariffs announced earlier this month. She says negotiations are setting the stage for a deal with China. We feel everyone involved wants to see a trade deal happen, and the ball is moving in the right direction. Treasury Secretary Scott Bessent told an investor summit current tariffs with China are not sustainable, and he believes there will be de-escalation in the near future. At the White House, Jared Halpern, Fox News. President Trump said this week he's hopeful a ceasefire deal can get done between Ukraine and Russia. Secretary of State Marco Rubio puts the pressure on the two sides to agree to something. Here's Fox's Jackie Heinrich with the latest. The U.S., Ukraine, and European leaders are meeting in London tomorrow, and the president had said details of a potential peace deal will likely come out this week. There are some reports that it could include U.S. recognition of Ukraine's Crimea as Russian territory, and there are also always questions about whether the U.S. is willing to include any sort of security guarantees. That's something Ukraine has consistently asked for. We've also been told that the minerals deal should be signed this week. So looking for news on that, especially after the fighting resumed after this Easter ceasefire that wasn't a full ceasefire. Vice President J.D. Vance in Jaipur with his family, part of a 4-day trip to India, and he said, We, of course, want to collaborate more. We want to work together more. And we want your nation to buy more of our military equipment, which, of course, we believe is the best in class. America's listening to Fox News. The Secretary of Defense addressing the latest allegations that he shared sensitive military information on another Signal group chat. In an exclusive interview with Fox and Friends, Defense Secretary Pete Hegseth says no one's texting war plans after the New York Times reported Hegseth shared details about a March airstrike in Yemen in a second Signal group chat that included his wife, brother, and lawyer. What was shared over Signal, then and now, however you characterize it, was informal, unclassified coordinations for media coordination and other things. That's what I've said from the beginning. Hegseth also says the Pentagon is investigating potential leaks from staff. Some are criticizing the secretary. Nebraska Republican Congressman Don Bacon says Hegseth should take responsibility and instead keeps digging a hole. In Washington, Ryan Schmelz, Fox News. The U.S. State Department announcing it will be undergoing a massive reorganization plan in order to increase functionality. State Department spokesperson Tammy Bruce saying some of the changes will include region-specific functions being consolidated and redundant offices being removed. She also emphasizes the U.S. mission on the world stage will remain the same. While the approach or the bureaus or an office might be called something differently or even eliminated as an office, but is moved through the bureau as a whole, you'll see that the American approach to the world not only remains the same, but will be more obvious, more clear. She says Secretary of State Marco Rubio believes these changes will help them meet the moment and enact President Trump's foreign policy agenda. Washington, D.C. Mayor Muriel Bowser scrambling to address a financial crisis created when Republicans controlled House recess without voting on a fix to fix a hole in the city budget. To address it, Bowser's government ordering a spending freeze on new hires, promotions, and bonuses, and a freeze on overtime is set to begin on Sunday. I'm John Saucier, and this is Fox News.